Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m bø̀ngte riò mvshǿl rì taq nø Miwà móng nvng Ashaq dan taq svté vtvng tiq pè íá mì we svté mvgàm pè Li Kashing ò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Li Kashing nø 1928 nøng July 29 ni Gondom wamà Jozú myuq taq gvl yà ngà. Angpèní angmè shèní gǿ nø zùng svra svra maq rì í yà ngì. Ang svng lvpat nv̀mlat zùng lòng ráì dvgvp nv́mbat vní mònggv̀n mvjv̀n bø̀n ráì nø Miwà móng kèní Hong Kong svng yølshì vdu yà ngì. Hong Kong rvgaq tuqá mì mèpvng angpè nø rvshú yó gayí shì yà ngì we svng gvzà nøt mvshø̀mlv́m vhǿm yà ngà. Ang shø̀n we taq vpèshì we nø pø̀gv̀m sùng màvl nø dvshà we taq zìzí mvlú nì we rvt shí vdu we íe wae. Wedø í rvt angò lvpat taq nø vdá mvgv̀m we tiq pè ílv́m nøt rvtshì nø dvzaqshì ráì. Angpè màvl bǿì mèpvng Li Kashing nø zùng lángshì nø nàrì cø̀mrì wàò we jakróng tiq lòng taq bø̀nlì wa nø ang rvmnvng rì zùng rung we rvtø̀ taq ang nø bø̀nlì taq tiqni 16 nàrì høqshaq dvrè nv̄m we bø̀nlì døngjá taq dvzaqshì yà ngì. Ang lvpat 18 nøng í ráì kvt we bø̀nlì taq general manager tiq gǿ bø̀n ráì nø ang chø̀mrvprì svng gø pø̀gv̀m sùng tùbum lú nò we tiq gǿ í ráì. Angò lvpat 22 nǿng taq nø angí nv́ngshì bǿì we pø̀gv̀m sùng rì zá ngò nø Yangtze River Plastic Factory wa bø̀ng tǿò we plastic jakróng tiq lòng wá pv́ngshì ráì. Li Kashing nø angpèní angmè zùng lìga shvngøt svrarì í yà ngì dø tiqdvchá lìga rø we taq gvzà shóngshì pè gø íe. Tiqni taq plastic dang nvng cing we shv̀ngkà tiq lòng rø lú naq nà welòng shv̀ngkà taq Italy móngdàn taq plastic nv̀mbv̄n gvzà nvmv́m shvla nø dvpǿ vl we dang rø lún bǿà mèpvng angí dvda mò we taq Hong Kong rvgaq nø dvpǿ zibè yùlyùl í wá shvla we í nø Europe móngdàn rì mvdv̀m wá lúnshì we í nvmv́m shvla ràe wa nø cíng bǿà kvt Italy móngdàn svng welòng paqzí cv̄nshìlv́m nvng búngá mì. Ang vrá vtv́ng ráì mèpvng angò jakróng kèní plastic nv̀mbv̄n wàò nø Europe móngdàn rì nvng America móng rì svng Italy móng nv̀mbv̄n rì mvdv̀m dvpǿ yùl dø nv̄mpv̀ng bǿà pungwà nǿng naq ráì mèpvng Yangtze River Plastic Factory Company mònggàn taq gvzà bø̀ngté lú ngì nø King of Plastic Flowers wa nø bø̀ngté lú ngì. 1960 nǿng dvgvp kèní Li Kashing nø chø̀mcǿng wángrì wv̄n nø vrá nvmv̄m we bø̀nlì svng wá pv̀ng lú ngà. Wervtø̀ taq móngdàn vdòng taq mvjàn bø̀n nø vzi vrùng wà ráì dvgvp chø̀mcǿng wángrì dvpǿ gvzà vjá lú ngì. Wervtø̀ taq Li Kashing nø angí lún dv́ngte cún wángrì wá nòe. Mèpvng vshø̀m nǿng naq ráì mèpvng nø móngdàn vrá mòngzø̀r ráì dvgvp dvpǿ shvláí vrá nvmá mò nø svté gvbà tiq pè vpo ráì. 1971 nǿng taq nø angò Yangtze River Properties Limited svng Cheung Kong Limited wa nø bø̀nglí ngò dá ngí bø̀nlì rì taq shèyarì gvzà zv́ngshì nø wulaq bø̀nlì rì taq dvzaqshì ráì. Li Kashing nø 2007 nǿng taq Facebook company svng gø shèya dollar 120 wv̀n høqshaq zv́ngshì bǿì we mvtaq internet nvng cing we company rì taq gø shèyarì gvzà zv́ng dvzaqshì bǿì pè gø íe. Angí wa bǿà we Li Kashing Foundation taqkèní Ashaq móngdàn rì vdòng paqzí dang nvng cing nø dollar 2 billion høqshaq tùbum dvbvngshì bǿì we svng gø shá lúnshìe. Li Kashing nø dèni rvtø̀ taq vsvk 90 nǿng gø̀m ráì nø dollar 30 billion høq vdá mvgv̀m we Ashaq danò svté vtvng tiq pè í we mvtaq mònggàn svté vtvng 20 pè bø̀ng taq gø vbá we íe. Yadø cv̀m lvpat taq plastic jakróng vdòng tiqni taq 16 nàrì høqshaq bø̀nlì wá dvzaqshì vdu yà ngì we dvshà vsvng tiq pè nø mònggàn svté mvgv̀m vtvng bø̀n lú ngì we svng dvtit tvleshì we lvpat mvshǿl svng yayv̄ng na ròe. Shv̀ngkà tāshìnøng we shvngbe kaq svng oqà.